Due, tre! Vediamo allora. Uno, due, tre! Uno, due, tre! Uno, due, tre! Uno, due, tre! Allora, possono combattere, continuiamo a fare uno. Dai, combattere! Battaglia necessaria. Siamo pronti? Siamo pronti? Non ho sentito! Siamo pronti? Siamo pronti? Musico! E tifo! E voi, o incitate il vostro campione oppure insultate! Ma dicono che vince il bello! Chi vince, il bello o il nero? Nero! Calcio, calcio, calcio! Dov'è la mia squadra? Allora, incitiamoli! D'accordo?